بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рабитӀаялъул нилъеца баян кьулаго ва нилъ щун рукӀарал байтаздасанги ккола зикру гьабулеб мехалъ гьарулел адабазул бищун муаккадабин бицун буго гӀемераб, суннатги буго жеги рабитӀаялъе далил, къиясги бугин элъе, вусса мун кутубаздейин абун. Къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул рагӀи: зикру гьабулеб мехалъ гьарулел адабазул, гьел адабал нилъее нахъ рачӀизе руго. Нилъеца нужее цебехун бицухъе вирдалъулги, хатмуялъулги, зияраталъулги адабал абулеб бакӀ нилъеца баян гьабулаго. Гьелъ хъвана къуддиса сирругьу ХӀасан устарас зикру гьабулеб мехалъ гьарулел адабазул бищун муаккадабин бицун буго гӀемераб, гьеб рабитӀа гьеб бугила бищун муаккада, бищун тӀадчӀей гьабизе рекъаралдасан, щай инсанас бачулеб зикру гъафлаталда бачичӀого букӀине, жив вукӀине жинца бачулеб зикруялъулъ хӀузур цӀунулевлъун. Гьелъ хӀузур цӀуниялъе лъикӀаб бугила дуца дуда цере лъикӀал чи чӀезари, цинги ва гьединанго гьезда цеве чӀезавун Аллагьасул заталъулъ фаналъарав тӀарикъаталъул устар, жиндие файз тӀалаб гьабизе кканани, рукӀине кколел шурутӀалги арканалги ругев, нилъеца нужее гьеб бицизе бугеб цо дагьаб нахъа, гьединав чиги цеве чӀезавун, гьесда сверухъ устарзабиги чӀезарун, цинги дуца хӀузуралда, адабалда, Аллагьасда мун вихьулев вугин абун ракӀчӀезабун, Аллагьасда мун рагӀулин абун ракӀчӀезабун, Аллагь, Аллагьин абуниги, Ла илагьа иллаллагьин абуниги, гьелъул асар цӀикӀкӀараб букӀулила. Гьеб буго ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу рагӀиялдаса мурад, нилъеца цере арал дарсазда нужее гьеб баян гьабун бицун араб. Суннатги буго жеги рабитӀаялъе далил, суннатги бугила рабитӀаялъе далил. ХӀакъикъаталда ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Сифрул Аснаялда рехсулеб буго, тӀоцебе кьабураб нусха халабун, Сириялда, 75-абилеб страницаялда Къуръаналъул далил, хӀадисалъул далил, ижмагӀалъул далил, къиясалъул далил, жиб-жибалъе мисалалги рачун. Ас-Сифрул Асна абулеб тӀехь гьеб ккола ХӀасан устарас къуддиса сирругьу гӀицӀго рабитӀаялъе баян кьун жинца хъвараб тӀехь, Табсиратул Фасилин киниги, Нурул Гьидаят киниги, Ар-РахӀматул ГьабитӀат киниги ва цо-цогидал рабитӀаялдасан хъварал тӀухьдузда релълъун. Гьелъ хӀадис халабунани, нилъеда бихьула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал рабитӀаялде жинца щвей гьабулел гӀемерал рукӀи, сияралъулгицин гӀемерал рукӀи, тӀухьдузда рехсулел къисаби, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Гъазватул ГӀусралъул къуялъ жинца абураб буго: Цониги чи гьечӀила Мадинаялда жанир хутӀарал гӀадамазул, мискинал, нилъеда цадахъ рахъизе кӀвечӀел, нилъеца цониги кӀкӀал, авлахъ течӀеб, гьел нилъеда цадахъ рукӀун гурого. Ай, ракӀал гьезул нилъеда цадахъ рукӀун гурого, гьез ракӀал нилъеда рухьизарун рукӀун гурого. Вецце цогидаб гӀемераб нилъеца нужее бицун ана Зайд бин Дасинаца абураб, Хубайб бин ГӀадица абураб, радияллагьу гӀангьум аджмагӀин. Гьединанго къияс халабунани, нилъеда бихьула фукъагьаз абулеблъун: как балев чи жинда цеве балагьилила какичӀуялде. Гьеб жинца балагьи гьабиялъе гӀиллалъун гьез рикӀкӀулеб буго, дуве-гьанив вуссанани жиндир пикру бикь-бикьулеб букӀун, какилъ хӀузур цӀунизе, жиндие бигьалъизе букӀине, гьелъ жив цеве балагьилила. Гъодинанго чияс берал къанщидал Аллагь рехсолаго лъикӀал чагӀи жинда цере ругеллъун хиял гьаби. Гьелъги чи вачула жиндир ракӀ бикь-бикьунгутӀиялде базрахъги, цинги санаториябахъги, цинги тукабахъги, хъутабахъги, ахазулъги, цинги цуги-цуги зона отдыхазулъги, дува-гьанив жу сверседичӀого вукӀине, жакъасеб къоялъ нилъер ракӀал ругел азазар батӀа-батӀиял бакӀазде рикь-рикьараллъун, гьелъ бигьалъи гьабула нилъ цо бакӀалде руссизе. Гьелъие хӀалтӀизабулеб жо буго рабитӀа. Фана бачӀун хадуб тӀарикъаталъул тӀухьдуз абула, фана бачӀун хадуб гьемахалъ рабитӀаги тун жив фаналъулъе лъугьинин абун, гьебги тӀарикъаталъул тӀухьдуз баян гьабун бу къварарав чиясе. Гьелъ рабитӀа ккола васила, жив фаналъулъе лъугьинегӀан жиб бугеб, Аллагьасул жив фаналъизегӀан жиб бугеб жо. Гьебги кӀочезе рекъоларо, нилъеца абуларо рабитӀа абулеб жо зат хал гьабун абун, нилъеца абула гьеб бугила василя, нух бачилъун, хӀежалде унев чияс самолет, хӀежалде унев чияс машина, жив дуве щвеялъе василалъун, нухлъун кколеб киниги, нилъеца я самолет, я машина хӀежин абуларо цонигияс, гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадуб къуддиса сирругьу ХӀасан устарас хъвалеб буго, Табсиратул Фасилин абураб китабалда баян бастӀалда бугин балагьи кӀвахӀ гьечӀого. Табсиратул Фасилин абураб тӀехь нижеда гьеб жакъа къоялъ данчӀвазе кӀвечӀо гьеб тӀехь. Гьеб хъварав чи ккола аш-шейх Сулайман аз-Зугьди абун, бергьарав тӀарикъаталъул устар Халидул Багъдадияс жиндие ижаза хъварав. Аш-шейх Сулайман Зугьдияс изну кьурав ккола АхӀмад Зияуддин Кумушханави, машгьурав тӀарикъаталъул устар, чанги Дагъистаналъул чӀахӀи-чӀахӀиял муридзаби жиндир тарбиялъулъ вукӀарав. Миякьуса ГӀумар-хӀажи гӀадинасев, гьединанго Датуналдаса НурмухӀаммад-хӀажи гӀадинасев, къаддасаллагьу асрарагьум. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб ккола ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс АхӀмад Зияуддин Кумушханавиясул муридзабазе таваджугь гьабичӀила гьев чӀаго вугегӀан заманаялъ. Гьев дуниялалдаса накълулъун хадуб гурони Дагъистаналда ругел гьесухъа тӀарикъат босарал муридзабазе таваджугь гьабичӀила, цущинаб адаб теккезе гурин. АхӀмад Зияуддин Кумушханавиясул ЖамигӀул Усулил Авлияги Мутаммиматги жинца хъварав. Гьел Табсиратул Фасилин абураб китабалда баян бастӀалда бугин, балагье, кӀвахӀ гьечӀого мун балагьейила. Гьеб хъвадулеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Нурул Гьидаяталде ваккани дуй батила тамашаяб куцалда рабитӀаялъул бицен. Нурул Гьидаят, гьеб щиб тӀехь абунани, Нурул Гьидаят гьеб кьабун буго жакъасеб къуялъ, нижехъе гьеб жеги щвечӀо, иншаллагь, Аллагьасул хӀукму-къадаралде щведал щвезе батилеб. Ва гьениса русарал накълаби руго жакъа нилъее, гьелъги гӀей гьабулеб жибго тӀехь нилъехъе щвечӀониги, Сифрул Аснаялда гӀараб жо хъван буго гӀулев чиясе ва цоги-цоги тӀарикъаталъул тӀухьдуздаги. Нурул Гьидаяталъул жиндирго цӀар ккола Нурул Гьидаяти вал ГӀирфан фи сирри рабитӀати ва таваджугьи ва хатмил хаважакан абун. Гьеб хъварав чиги щив вугев абунани, гьев ккола ли Аби Дия МухӀаммад АсхӀад бни МахӀмуд, МухӀаммад АсхӀад сахӀибу Задагь ан-Накъшубанди абун, Бугъятул Важид жинца хъварав МухӀаммад АсхӀад сахӀибу Задагь ал-ГӀусмани ан-Накъшубанди абун жиндир цӀар машгьурав. ХӀакъикъаталда гьеб тӀехь кьабун буго жакъасеб къуялъ, жеги гьеб Дагъистаналде тӀубан щвечӀониги хьул буго, цинги гьеб тӀехь Дагъистаналде щвелин ва гьанибе гьеб бусараз цогидазухъе щвезе жодоца ресалги рекъезарилин абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвадулеб бу, тамашаяб куцалда рабитӀаялъул бицен дуда гьелда батулила. Ва гьеб цинги Нурул Гьидаяталда хъвалеб ккола гьадинаб рагӀи рабитӀаялдасан. Ар-рабитӀату, рабитӀа, Нурул Гьидаяталдаса накълу бусараб. Гьия, гьебила, гӀибаратун, аби ккола, гӀан истимдадил мурид, муридас файз, мадад тӀалаб гьабиялдасан, мин рухӀанияти шейхихи, устарасул рухӀаниялдасан, ал-камили ал-фани филлагьи тагӀала, ай Аллагьасул заталъулъ жив фаналъарав, жив камилав, Аллагьасул сифатазулъ гурев, Ар-РахӀман, Ар-РахӀим абулев, Аллагьасул заталъулъ. Ва касрату ригӀаяти сурати, жинца гьесул сураталъул гӀемер хал гьабиги буго, гьев Аллагьасул заталъулъ фаналъарав устарасул рухӀаниялъул, щиб гьабизе, лиятааддаба, жинца адаб цӀунизе, ва ястафиза, жинца файз жиндидего бачӀиги тӀалаб гьабизе, фил гъайбати кал хӀузур, жив гьесдаса рикӀкӀад вугеб заманаялъ аскӀов вугеб махалъ тӀалаб гьабулеб киниги. Ва ятимма лагьу, гъодинан жинца гъосул рухӀаниялъул сурат цебе чӀезабун, гӀемер цебе чӀезабиялъ, жиндиеги тӀубазе, бистихӀдаригьа, щиб жо, ал-хӀузур, хӀузур тӀубазе, ва нур, нурги тӀубазе, ва янзажира бисабабигьа гӀан сафасифил умур, живги вукӀине жив нахъ чӀвалевлъун, жинца гъодинав камилав чиясул рухӀаниялъул сурат цебе чӀезабиялдалъун, къабихӀал гӀудурегӀанал пишаби гьариялдасан. Гьединан чияс цебе чӀезавулеб бугони, хъялиянищ чияс бухӀилеб, гӀаракъийищ гьекъелеб, насвай абун гӀанкӀвазул рак мацӀалда гъуркьейищ балеб, спайсалищ рухӀилел, пивайищ гьекъелеб, цуцуяз азарго батӀел нухалги ратулел гьелъие безалкогольный, алкогольный, азарго батӀа-батӀел цӀаралги жодоца хенезарун, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьаб нилъеца бицухъеб рабитӀа хӀалтӀизабулев чи, гьединал гӀудурегӀанал пишабаса жив нахъ чӀвалевлъи, Нурул Гьидаяталда хъвавухъе, ва янзажира, живги нахъ чӀвазе, бисабабигьа, гьеб рабитӀа сабаблъиялдалъун, гӀан сафасифил умур, гӀудурегӀанал пишабасанин абун. Ва гьува амрун ла ятасаввару жухӀудугьу, гьеб бугила иш, гьелде инкар кколареб, илла мимман, гьев чияс гуруго, катабаллагьу тагӀала фи жабгьатил хусран, Аллагьас жиндир надалда жив чӀугу хутӀараздасанин хъварав чиясго руго. Гьеб буго Нурул Гьидаяталда рабитӀаялъе кьулеб бугеб баян. Гьединанго аш-шейх Ибрагьим бни МустӀафа ал-Мусилияс хъвадулеб ккола. Гьеб гьес хъвадулеб буго манзума, назмамазда хъвараб тӀехьалъулъ, مع شرحها في التصوف, 31-абилеб страницаялъулъ. РабитӀа абулеб жо, гьес хъвадулеб буго: هي رؤية وجه الشيخ, устарасул гьумер бихьи буго, فإنها تثمر ما يثمر الذكر, гьелъ чиясе пайда гьабула зикруялъ гьабулеб пайда. Нилъеца абуларо, гьев Аллагьги вуго, гьабги, добги, гъобги цо-цо къосарал чагӀаз абулеб киниги. Нилъеца тӀаваф гьабулаго, КагӀба Аллагьин кколаро. КагӀбаялъухъ балагьи гӀибадатин буго аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьебги нилъеца Аллагьин кколаро КагӀба. Нилъеца гьеб ккола василя, нухлъун, ще, гӀибадат кӀиго батӀаяб буго, цо буго прямой смысл, цо буго косвенный куцалъ. Прямой куцалъ ккола чияс как бай, как бала Аллагьасе. Нилъеца как баларо ГӀали, ГӀумар яги КагӀбаялъе как баларо. Нилъеца как бухьулаго абула Аллагьасейин абун. А буго цинги косвенный куцалъ гӀибадатги, кин, эбел-инсул гьурмаде балагьи гӀибадат, эбел-инсуе хъулухъ гьаби гӀибадат. Мисалалъе босани, цо гъветӀ чӀей, нухлулас пайда босизе, гӀибадат, гьеб гъветӀалъе лъинги тӀун хъулухъ гьаби гӀибадат. Нилъеца абуларелъидал ва гъветӀ Аллагьлъун ккун бугин абун. Аллагьлъун гъветӀ кквеялдаги, гъотӀое хъулухъ гьабиялдаги, кӀиялда гьоркьоб батӀалъи букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КагӀбаялъухъ балагьиялдаги, цинги КагӀба Аллагьлъун кквеялдаги, кӀиялда гьоркьоб батӀалъи букӀинарищ? КагӀбаялъухъ балагьи гӀибадат буго, нилъеда абулеб гьеб гӀибадат бугин абун. Нилъецаго Аллагьас кӀодо гьабураб букӀиналъ кӀодо гьабулеб буго, Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Щив чи вугониги Аллагьас кӀодо гьабураб жо ракьалда кӀодо гьабун, гьеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатаздасан. Аллагьас гъов чи кӀодо гьавуна, Аллагьас гъоб жиндие рукъ, жинде гӀунтӀизабиялъ, Байтуллагь абун кӀодо гьабуна, нилъеца гъо кӀодо гьабуна, Аллагьас кӀодо гьабейин абун. Цинги вачӀун цояс: «Мун мушрик вуго, дуца гъов Аллагьлъун кколев вуго», – абун, цо жиндаго жаниса истинбатӀал гьаризе, хӀукмаби рахъизе рекъон букӀунаро. بل هي أشد تأثيرا, гьеб асаралъул рахъалъ рабитӀа кӀудияб буго. Хасго авалалда вугев чиясе, ще, авалалда вугев чиясул киналдаго нахъ идрак, нахъ гӀунтӀи букӀунаро. لمن, гьев чиясе, عرف شروطها, жинда гьеб рабитӀаялъул шурутӀал лъарав, وآدابها, гьелъул адабалги лъарав чиясе, وذلك, гьебги, إنما يكون, жиб букӀунебгу, للشيخ الكامل الفاني, Аллагьасул заталъулъ фаналъарав камилав устарасе, المتشرف بتجليات ذاتية, Аллагьасул заталъул тажаллия, абун, магӀнавияб илагьияб нур жиндие загьирлъарав. Гьесие букӀунеб гьеб, ай الفاني في ذات الله, Аллагьасул заталъулъ фаналъарав чиясе. Гьелъ хъвана ГӀабдулгъани ан-Набулсияс: «الرابطة هي, гьеб, ربط المريد, муридас бухьизай буго, قلبه, жиндир ракӀ, بالشيخ الكامل, камилав устарасдехун, الذي, гьединав гьев, وصل بروحه, жив щварав жиндир рухӀалдалъун, وقلبه, жиндир рекӀедалъунги, киве, إلى مقام المشاهدة, ай макъамул мушагьада, магӀнавияб куцалъ, рекӀел басираталъ Аллагь вихьиялъул макъамалъе, وتحقق في نفسه, жиндир напсалъулъ хӀакълъарав, бисифати затияти, затиял сифатаздалъун, алмансубати ила затиллагьи тагӀала, жалги Аллагьасул заталде гӀунтӀизарулел, мин гъайри кайфин ва ла кайфия. Гьев жи вугила макъамул мушагьада, магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьиялъул макъам жиндие хӀасуллъарав чи, рекӀел басираталъ, рекӀел бихьиялъ, кайфа, кин абун, куц жиндие гьечӀеб куцаще, кайфаги, кайфиятги, камги гьелуго махлукъаталъе рукӀулел сифатал, чан кирпич, чан, цинги ха, щиб къадар абун, гьеб куцалъ Аллагь гьелдасан гӀицӀав вуго. ГӀала танзигьил мутӀлакъ, мутӀлакъаб куцалъ Аллагь гӀицӀавун кайфалдасанги кайфияталдасанги. БихӀайсу, гьеб куцалъ, измахӀалла сифатугьу фи сифатил хӀакъ, жиндир сифатал Аллагьасул сифатазулъ фаналъун жив, ай Аллагьасул заталъулъ фаналъарав камилав чи, гьев вугила жинде рабитӀ абулев, ванмахӀакъат гьавияту фи гьавиятил хӀакъи тагӀала, жиндир ватиги Аллагьасул ватиялъулъ фаналъун ккарав, фасара ясмагӀу бигьи, жив вугев кинабго рагӀулебщинаб жо Аллагь, Аллагь абун рагӀулев, ва ябсуру бигьи, Аллагьасдалъун бихьизеги бихьулев, кинабго бихьулебщинаб жо Аллагьасул цинги гӀазамат жиндасан бихьулевлъун. Бала, гьитӀина цӀунцӀра бусаниги, буржулеб кӀара-тӀутӀ бусаниги, кин Аллагьас гьеб хӀикмалъиялда гӀуцӀун бугеб. Жакъасеб къоялъ Япониялда рихьизарула цо роботал, цинги цо жо бусулел гьабула дунья батанщина оборудованиеги, аппараталги, кӀазарго батӀаяб жоги, гъолдалъун чӀухӀулел цинги цо-цо гӀадамалги, хӀакъикъаталда гъозда аскӀосан бекерун унеб гьитӀина цӀунцӀраги букӀун бугеб хӀалалъ, я пультал гуруго, я мультал, я батарейкаби гуруго. Гьелъ инсанасе балагьанани, инсанасе лъазе къваригӀанани, гӀемерал жал руго гьесие рагӀизеги бихьизеги, гъосие бокьанани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Цоги тӀарикъаталъул тӀухьдузда рабитӀаялъе кьолеб баян ккола: «Ар-рабитӀату магӀа шайхил камил», камилав Аллагьасул заталъулъ фаналъарав устаргун цадахъ рабитӀа аби, «гьия иксиру татӀагьур», гьеб бугебго рацӀцӀалъиялъе жиб чара гьечӀеб иксир, дару, минал хаватӀири радиати, гӀодорегӀанал пикраби чиясул хиялазулъ хьвадулел рацӀцӀад гьаризе кутакалдасан кӀудияб дару бугилеб. Бугизеги буха, тӀоцебе рабитӀа малъарав чиясул гӀузру букӀула, рабитӀа абизе кӀолеб гьечӀо, хиялал руго батӀа-батӀиял рачӀулел, дица щиб гьабилеб. Киназулго букӀунеб жо буго. Цинги сахлъизегӀан бокьарав чиясул авалалда рукӀуна батӀа-батӀиял гӀаламатал. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьеб хӀалтӀизабун букӀи, нилъедаса гьеб иналъе бугеб нух. Гьединанго, вал васависи сайиа, гӀодорегӀанал васвасал тӀаса инаризеги бищун кӀудияб дару бугеб. Фабадала ан ятагӀаббадал мурид, асила лагълъи гьабиялдаса хисун, ва фи хаватӀиригьи сувару дунья, жиндир цинги фикрабазулъги дуниялалъул суратал рукӀун, ва захарифигьа, дуниялалъул чӀухӀиялъулги, минал амвали ван нисаи вал авлад, цинги боцӀи, руччаби, лъималазул, ва ма язиду фи хӀуббигьа, гьелъул рокьи цӀикӀкӀизабулеб жоялъулги, фатушгъилугьу гӀан раббигьи, жив гьелъ машгъул гьавулев Аллагьасдасан, фаиннагьу ятафаккару, гьес гъодинан жив гӀибадат гьабулевлъун гьечӀого вукӀине, жив вукӀине жинца фикру гьабулевлъун, фи шайхил фани, фаналъарав, филлагьи, Аллагьасул заталъулъ фаналъарав устарасдехун фикру гьабулевлъун, фаязиду фи хӀуббигьи лиллагь, жив гъосул цӀикӀкӀунила Аллагьасдехун бугеб рокьул рахъалъ, ва фи шавкъи лилликъаигьи, Аллагьгун дандчӀваялъе шавкъалъул рахъалъги. Ва гьаниб битӀун бичӀчӀизе ккола цо-цо тӀарикъаталъул тӀухьдузда бугеб рагӀи Савиялда, ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, «Аль-Буружул Мушайядаталъул» тахӀкъикъалдаги хъвалеб бугеб Савиялдаса накълу босун, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас, цо-цо тӀарикъаталъул устарзабаз муридасда авалалда азкарал малъи, зикраби, Къуръан цӀализе виччачӀого, гьеб гьесие лъикӀаб бугила, щай, хӀадис букӀиналъе гӀоло, чанго чи вугила Къуръан цӀалулев, Къуръана жиндие нагӀана кьолев вугев, гъафулго, адаб гьечӀого жинца гьеб цӀализе лъун. Цинги вачӀуна цояв, живги лъугьуна гьеб рагӀи критика гьабизе, Къуръан цӀалиялдаса устарас кьураб вирдищила хирияб букӀунеб абун. Нилъеца абуларо Къуръан цӀалиялдаса вирд хирияб букӀунин, Къуръан хирияб буго, Аллагьасул калам буго, амма нилъеда лъазе ккола гьитӀинаб лъимаде лъикӀаб, кутакаб, Къуръаналда цӀар рехсарабин абун гьоцӀо кьолареблъи эбелалъул рахьги нахъе абун. Цинги гъов лъимадул гӀуцӀиялда хӀехьезе кӀулеб, гъолъие данде ккараб, рекъараб букӀине кколеблъи нилъеца кьулеб жо. Гьебги добги лъалеб букӀиналъ устарзабаз хӀакъикъиял ругунани регулировка абула магӀнавияб куцалъ муридасулъ, гьелъие къварагӀулеб жо бу тарбия гьабулев тӀарикъаталъул устар вукӀине, Аллагьас нилъ гьездасан камун тугеги ва гьезул адаб цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, жив-жив жинди-жиндир дуниялалъул шагьаватазда, лаззатазда нахъулевлъун жив гьечӀого. ХӀасан устарасул рагӀи, къуддиса сирругьу, тамашаяб куцалда рабитӀаялъул бицен бугила Нурул Гьидаяталда мун гьелде ваккани, гьеб китаб бихьичӀого гьелъул баян лъаларо, гьелда гӀадин бицараб цоги тӀехь батиларо, ай, гьедагӀангийин абун, гьедагӀангийин абун. Ва бу нилъеда лъазе кколеб жо, рабитӀа ккола хӀакъикъаталда церехун арал дарсазда нилъеца бицухъе, чиясда жиндир внутренний обстановка, ахӀвал-хӀал лъазе рентген, гьединанго УЗИ, щиб хӀал жиндир бу жаниса рахъалдайин абун. Берал къанщараб мехалъ лъала инсанасда жиндир как кин ине бу. Берал къанщараб мехалъ лъала чиясда жинца Аллагь кин рехсулев вуго. Берал къанщараб мехалъ лъала инсанасда жинда жанир ругел батӀа-батӀиял къварагӀел гьечӀел суратал, харбаздалъун рагӀарал рихьарал къварагӀел гьечӀел батӀа-батӀиялха суратаздалъун бакӀа башарараб. Цинги гьеб хӀал букӀула чиясул рухӀ бахъулъ загьирлъулебги, гъос жиб-жиб къуйл радал бакъанида вирдал гьарун жинца батӀин бацӀцӀад гьабулеб гьечӀунани, радал гӀуж буго баракат бугеб, хъахӀлъи баралдаса бакъ бакизегӀан, бакъани гӀужги бу кутакалдасан баракат бугеб хасго, жакъа кьер-кьерал машгитал руго, игӀтикафалдаги чӀун, хъизан лъимал тӀурарав чи вугунани хасго, рахӀаталда жив вукӀине, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби абун жинца жиндир вирдазул иш тӀубазабулевлъун. Радал гӀуж баракат бугеб буго хӀиссияб рахъалъ бихьулебха, дунявияб ризкъиялъул рахъалъ. Гьелъ абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас радал жиндир яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа кьижун ятидал, гьелъул хӀатӀитӀа хӀетӀеги кӀутӀун гьейги яхъизеюн, тӀаде яхъайила дир яс гьаб заман бугила Аллагьас ракьалде ризкъи биччадулел заман абун, бакъани гӀуж ккула магӀнавиял, илагьиял фуюдатал рачӀулел заман. Ва ХӀасан устарас къуддиса сирругьу бицулеб къисаги ккола, цо мурид рабитӀа гьабулев вукӀун вуго, цинги радал гӀужаз сверулел арвахӀал рукӀанила устарзабазул, цинги цо бакӀалде рещтӀанила гъол, Маккал гӀадинан хал гьабидал гьеб бакӀалда мурид вугоанила гьеб заманаялъ жинца, устарзабаздехун ракӀги битӀизабун, жиндица рабитӀа гьабулев устарасдехун рабитӀа гьабулев. Ва гьебги хъвалеб бу тӀухьдузда, иншаллагьу тагӀала, нилъеца нужее хутӀараб цӀализе бу Аллагьас хъван батанани, гьабулеб, рабитӀа гьабулеб къагӀида, кайфият нилъеца цебе бицухъе, вирдалъулги, хъатмуялъулги, зияраталъулги адабал рицулеб бакӀалда, гьеб бакӀалда ХӀасан устарас рехсулеб бу гьеб гьабулеб куцги, дубаги гьанибги рехсун нилъер тавтология абухъе такрарлъи ккечӀого букӀине ва гьал дарсалги рабитӀаялъул нилъер гӀемер халалъун ккаралъул кӀихалабун нужеда чӀалайчӀого букӀине, нилъеца тӀасияб дарс цӀализе тулеб бу цоги батӀаяб темаялдасан устарасе хъулухъ гьабиялъул бицулеб бакӀ баян гьабулаго. Нилъеца нужее тӀасияб дарс цӀализе букӀине шайихасе хъулухъ гьабиялъул рицулел адабазул баян кьун. Нилъеца рабитӀаялъул баян кье гьаб бакӀалда тулеб бу тӀасияб дарсида нилъеца бицухъе нилъ цӀияб мавдугӀ темаялде лъугьине рукӀине. والحمد لله رب العالمين.